क्यों दादा, आजकल ठंड भी घणी पड़ी री, ठंड भी घणी पड़ी री नी। अबे ठंड भी जनलम काना कई करेगा, ठंड में कई कई वई ग्यो कि गांव में कई एक बा सा था, अब वणा घर लाड़ी आएगी, नई नई लाड़ी आई, देखनो पड़े। अब वी बारे था बैठा ने कई गांव में आई जाए मालपा री खुशबू, मालपा रेलमा, जेने गामड़ा मालपा के रेलमा के, अब रेलमा री खुशबू आई गी वणा रे। अब रेलमा री खुशबू आई, ने वी तो धीरे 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 पग मेलता मेलता घरे, ने घरे आईने वणा घरवाली ने कही रया कि काओ, लाड़ी ने कही दो को नी आज रेलमा कर ले। तो वा बोले कि रेलमा लाड़ी ने आए जणा नी आए। के एक बार के तो सही, आतो वेगा, असो तो वे जणा कई अपने आगे करवा गया था, तो कई बोलिया था वी कि लाड़ी ने सब आए, तो सब आतो वेगा, तो लाड़ी ने के तो सही जाई ने। तो हाऊ जी बोलिया, हाँ देखा, जाई ने कहूँ। अब हाऊ जी धीरे धीरे गया ने का नानी, के हाँ यो, के का आज रेलमा कर ले को नी, थारे होरा जी कही रया कि रेलमा का हारा ही रही ने। तो के, हो कर लूँ मैं रेलमा। अब हाचा मन ती वणे, उपला मन ती हाँ तो करी लीदी। अब हाऊ जी बी चले गया, होरा जी बी चले गया, होरा जी के जीभा ना लटकी रही कि कम रेलमा मिल जाएगा आज। अबे वहू वणी घरवाला फोन लगायो कि यार, तम यहाँ आओ यो, कि कम हूँ कूड़ा पे हूँ ने, कि तम यहाँ आओ। तो वी कूड़ा पे ती आया, ने कही रहा कि का यो, पप्पा कही रहा कि आज रेलमा कर ला, तो मने तो आए ज नी ने रेलमा। लो, व्यो गोल्यो। के कां वा? थारी बाई तो कही रही थी कि रेलमा आवे मां नानी ने वणाता, ने ना रेलमा भूली ये वणाता, जलम करो। लाड़ी बोली के "बाई हुदा नी जाओगा।" के, "वा वात नी कही रो मूं, थारी मम्मी कई लंबी लंबी फेकी री थी के नानी ने रेलमा घणा आए वणाता थका। रेलमा असा बनाए नानी के वात नी कदी।" तो लाड़ी बोली, "हो, जाओ थी, बना लूँगा मूं।" दूल्हा जी चले गया। अब लाड़ी है जो आटो घोर्यो, ए घमड़ घुमड़ करा करू करी, ने लापड़ चिपड़। गोल लाख्यो ने कई, शक्कर गोल कई भी लखा लुखी करी ने, वे तवो मेल्यो ने, तवा पे हमा हुदा ने कणा कई के रेपटा मार दीदा, बनावट कर दीदो। अब हाऊ जाई ने देख्या, मन में कीदो, तो कई ने ओ नानी, कई करियो यो थे, थारा होरा जी केगा तो वी दांत काढ़ेगा। तो के मने तो जैतर आयो नी, ऐतर में बनाई दीधो है। तमार सोगन। नानो आयो कूड़ा पे ती। अब लाड़ी रा हाथ रा रेलमा देख्या, वो तो मन में यूं केवा लागी गयो, के अणी की मम्मी ये कई हिकाड्यो के नी हिकाड्यो दादा, क्योंकि जोर ती बोली नी सके, दोली वई जावणी के। हाँ, लाड़ा रे दोली वई जा, फिर कई करो? नाना, नवी नवी लाड़िया, तमार सोगन कई करो। अब रेलमा आया नी रे। मन मन में कीधो के लक्ष्मी, न्यू कही देती के मने नी आवे वणाता, तो थने कुण कही रो, तो मारी मम्मी वणाई लेती, पर नी कीधु। भाव खादा मन में, ये भाव खादा, ये भाव नी खाना, नी आवे तो डायरेक्ट कही दो के आपाने नी ज आवे। तमार सोगन, नी आई रहा ने आपाने तो वात ज खतम होई जाए। न्यू फालतू भाव खावा ती कई नी होए दादा, भाव मत खाओ दादा, तमार सोगन, कणा कई वई जा, जमाना ने पाटिया उलाड़ वई जा, तमार सोगन। अब होरा जी आया बारते थी, देखा रेलमा वई ग्या वेगा, लाड़ी ये रेलमा कर दीदा वेगा, रेलमा खाएंगा। अब होरा जी आया सा, के रा, "लाओ, रेलमा लाओ।" अबे वणा की घरवाली ने कीधो के रेलमा ला, तो वा भी, वी हाऊ जी भी निस्सा उसा, निस्सा उसा, कई तक के नानी ये रेलमा वगाड़ लाख्या। तो आई वो उपला मन ती ने, हंचा मन ती ने आया मेसा, रेलमा लई ने जाई ने मेली दीधो। तो होरा जी बोलिया कि वास्तव में रेलमा लागा, मजा आया। अबे वो तो चढ़ी फेरी दिमाग वणका, तो दिमाग घूमी गयो के होरा जी को अपना सपोर्ट। फेरी बोली वा, के देख्या? हाथ का कमाल। सपाया हाऊ जी ओ। कम नी रेलमा, कई आया मने। घणा रेलमा घुमाई दिया है मने। मारी मम्मी घणा घुमाई दिया है मने। हाऊ जी मन मन में कही रहा, "हाँ वो नानी, रेलमा तो मने माला मार नगे आई रहा।" कई तर के, कि वी होरा जी बहनी उपला मन ती कही रहा है। क्यों? कि वणा वहू की राखनी। ये सब वो भी पड़िया थी, वणा ने वहू की राखणी। अणी वाते वी होरा जी कही रहा कि नानी एक नंबर। तो वहू कई खुश वई नी, याज बात कहूँ। अब हाऊ जी एकदम पड़ी, हाऊ जी रे नी, ये घणा कड़क रे है। ने अणा की जो माया है नी, हाऊ ने वहू जी की, या अनंत अवज्ञ अविनाशी है। तमार सोगन, जल्लम ज करे, जल्लम ज। और अणारी लियो लड़ाया है नी, कणी घर में वीजे मत रे भगवान, कणी भी घर में मत वीजे, मैं तो याज प्रार्थना करूँ। तो घणी ज हारी वे हो, घणी ज हारी वे। हूँ तो याज कहूँ परमात्मा ती कि भगवान कणी के घर में नी वे, सुख शांति रहे, तो यो हाऊ। तमार सोगन, यो वीडियो यहाँ तक सीमित हो। वीडियो अच्छो लगे, सब्सक्राइब कर दीजो चैनल ने, आगे शेयर करो तो कर दीजो। तमार सोगन, या मालपा, मालपा रो काम है, जो है इत्तो सिस्टम है।